Ka aṟa kutjupa Jesunya anangi ngura tawunu ini Naintakutu. Ka palumpa nintintja tjuṯa aṉangu kutjupa tjuṯa kuḻu palula tjungu anangi. Ka ngura nyara Nainta wall puḻka mulapa para-ngaṟala-arintanangi. Ka wall nyara palula kaita ngaṟangi aṉangu tjuṯa ma-tjarpara ngalya-pakalpai. Ka Jesunya tawunukutu anangi kaita nyara palulawanu. Ka paluṟu kaitakutu ma-ilaringkunyangka aṉangu nguratja tjuṯa ngalya-pakaṉu, panya wati yangupala ilungu ngura pala palula. Kaya palunya tjuṉutjunkunytjikitjangku katingi. Palu wati panya ilunytjitjaku ngunytju puḻkaṟa ulangi, panya wati paluṟu katja kutju alatjiṯu. Panya ngaṉmanypa paluṟu wanakaḻaringu. Kaya aṉangu tjuṯa palumpa puḻkaṟa tjituṟu-tjituṟuringu minyma panya wanakaḻaku. Munuya puḻkaṟa ulangi palumpa ngaḻṯuringkula. Ka Jesulu minyma panya palumpa ngaḻṯuringkula watjaṉu, "Ulawiyaya ngaṟama." Munu paluṟu ma-pitjala wati panya ilunytjitjangka watjaṉu, "Wati awa, pakala!" Ka Jesulu alatji wangkanyangka wati panya ilunytja mulapaṯu ngalya-pakaṉu munu nyinara wangkangi, panya Jesulu wati nyanga ilunytja wankaṟa ngunytju ungu pukuḻarinytjaku. Kaya aṉangu tjuṯangku nyakula puḻkaṟa urulyaraningi munuya Godanya waḻkuṟa wangkangi, "Mulapa nyangatja Godalanguṟu pitjangu." Munuya palulanguṟu aṉangu uwankarangka para-tjakultjunangi wankannyangka nyakunytjatjanungku. Kaya aṉangu ngura uwankaranguṟu kulinu Jesulu miri pakaltjingantja.